Mrô. Ta năp Brah Ndu Kôranh Brah he, ôi aơ he râng nau nhêt sa tâm êp, jêh ăp nơm he ndrăp nuih n'hâm, nâm măt nau mĭn, he sŏk dơn kapŭng kachok. Gay ma khư di đah nau Kôranh Brah ŭch. Mỗi người chúng ta chuẩn bị tấm lòng để chúng ta dự phần tiệc thánh sáng hôm nay. Thì mỗi người chúng ta cầu nguyện với Chúa. Đời sống chúng ta mỗi ngày luôn luôn làm cho Chúa chúng ta buồn. Ăp nar he mbơh sơm ma Kôranh Brah nau rêh jêng he, geh tơ̆ he ƀư rngot Kôranh Brah, jêng bu khay brăm. Lơ brăm, he mbơh sơm, lor he sŏk dơn kapŭng kachok, gay ma khư tâm nau nhêt sa. Gay dăn Kôranh Brah kăp kơl he, tâm di he, gay ma he di tâm nau nhêt sa nây. He mprơ đŏng trong pe. Ok. Thì nha ti gay ma lŏ nơm dơi đŏng. Thì trong chúng ta chưa có, nên đưa tay để ban tiếp tân sẽ đưa cho anh em. Lŏng mbu nơm ê hŏ geh đŏng, he nha ti gay ma ăp nơm he dơi nau neh ji ta si tâm rkăng. Ăp nơm he, to dong, mbơh sơm tâm nuih n'hâm, dăn Kôranh Brah kơl gay ma hên nhêt sa râng ôi aơ dơi khư ta năp Kôranh Brah. Bơh Jimmy păng mbơh sơm. Bơi, ta sŏk ueh May, sŏk du lor May hao sĭt ta kalơ trôk, May sŏk đŏng kapŭng, May lah ma oh mon May, khân may sa ăn khân may kah gĭt kah bơi ma gâp. Kon jao nau kon dăn kpă Brah May, tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Amen. Dăn he sa ndrel. Jêh sa kapŭng Kôranh Brah sŏk đŏng kachok. Jêh păng lah: Kachok aơ jêng nau tâm nkol mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Ƀư kơt aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp tâm ăp tơ̆ khân may nhêt. Giê-su nói rằng chén này là giao ước mới trong huyết ta. Kôranh Brah lah: Jao tâm nkol mhe he đah Brah Ndu ma mham păng. Kua lŏng he khư lĕ, ăp nơm he râng nau nhêt sa ta năp Brah Ndu mâu lah mâu. Ji măn ta đŏng, ji gĭt mâu sa. Lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆. Lah ueh ma Kôranh Brah Yêsu Krist, nơm khĭt, hoch mham ta si tâm rkăng. Lah ueh đŏng Brah Huêng Ueh, nkah nti bôl phung kon ăp mông nar gŭ rêh. Geh tơ̆ rêh jêng mâu di, mâu maak ta năp Brah Ndu. Aơ ôi aơ đŏng ơ Kôranh Brah, kapŭng kachok aơ đŏng nkah hên. Gay ma hên rêh dăch lơn, êp lơn tâm ăp mông, ăp nar, tâm mông nar hên kâp gân nar May plơ̆ văch. Ê lor hên sŏk dơn kapŭng, jêh nhêt kachok ôi aơ gay ma khư tâm gop đah Mbơ̆ Brah Ndu ma mham Kôranh Brah Yêsu Krist. Ăp nơm hên dăn Kôranh Brah yô̆ an. Ê lor sŏk dơn kachok aơ, nhhơr jao tâm ti Brah Ndu nơm. Jao lĕ n'hâm ma Kon Phlai Yêsu Krist. Amen. Dăn he nhêt ndrel. Lah ueh ma phung mprơ, lah ueh ma phung.